Hoi, nggomi. Au ku turu paki masaki ke, eda mu nahu ra papaki papiti ren paki ma da husu e. Au ku masalah na sa'e ba paki mada masaki? De merusak keindahan ni ari. Oh, ndede. Bayangkan pu ni ari, 10 dou rau pa. 10 dou rau pa ma paki kandake ke na lao bune doro. Na'e gaga ra galo ja nggahi ita ke sa'e. Ede, tiop re. Wunga ngoam ede ku ngaha ngau wali na. Wunga si ngoa re kade'e pu. Ma au ku ita re ne'e kai kade'e? Oe ari, laina nuntu ma au ku ita. Cua kawara angi mori ke, pede mai si mbere ma tapampa ku bune janga ma noto sia. Tiwara kapasitas ita di ma ngoa mada, kone pemerenta ti ngoa na. Ain paat sodi to'im kapasitas ndon. Bodom na ka aru kadondo ke ma iu ku. Bada ngoa taho ba pemerenta ngoa ke ba nahu re. Susa di nggahi Mbojo labo e. Ra kulia mu tabe si ita re ne'e kai mu lomba labo mada? Ra kulia mu tabe ita re ne'e kai mu lomba nggahi Malaju labo mada ke? Kombi do'o rau kulia kai mada kulia kai ita re. Oe Darfiri, kulia ke lain lomba nggahi Malaju, lomba be ma caru fiki, arum ho derim kai kadondo pede re. Mbei ja piti ni, mada watip ngaha tolu nai. Ehe o, au di nggende mu? Iya. Roromo ja pa dou ma mbuda ra mpako aka di ma nggende, ai walin nggomi ma taho ra ncihi ake. Pasuriae, nggende ke lain masalah mbuda ra mpako. Pala masalah kebutuhan. Oh, kebutuhan. Iyo ni. Kebutuhan au? Ore nuntus kebutuhan re ni. Oke, ake. Cepe sip nggomi ake kani piti ke, ndadi piti ke, cepe. Nahu ti ca'uku eda nggomi ma susa re. Ain wa'a susa tando nahu. Masaki ore. Ando ku piti. Nggende ndaim akem dan tau bersyukur heoe, e dou supu romoe. Bersyukur kabune ku masaki re? Aina kana'em nawa nahu heoe, ma cei ku nahu ma da bade ka u'a ota nggomi re, wor iha ba narkoba re. Ando ma nggende ku ru'u lokom nggomi re, ma nggende ku ru'u narkoba. Wati narkoba mada pasuriae. Aina cowam labo nahu heoe, nampoi kanir lombo cu'ar maco dom tuam ka ba landam nggomi kani kaim narkoba. Ndangga nggomi doho ma narkoba ke sampe-sampe mpanga konem uma ustad. Made si inar amam pede re, cok di ma do'a wean selain ustad? Mada ke pasurean papa mpanga ku ntau dom tuak, wati disa ku mpanga ntau ustad, wati bareka na. Ampo de ku bade, hasil mpanga ma bareka. De do'a mada doho ma mpanga ke pasurea, pasti wara bareka keto na re. Kalambo ba nahu ma mpanga si uma ustad.